Hello, Mising so lékoda ngo, sé ngo Tengani vlog channel sokké ngo kumríksudung. Silo ngoluk Mili, ngoluk Mili lok, Dhemaji sé supak Mili opín nok kébangko badung, kébadok légapé silo séko séko kako gídungji nolum léngkan bitna chesta koriyé, aru logote ngoluk Mili opín kírísé ngoluk kako gídung, ngoluk Mili tani kírísé. So, kapi géla ngoluk aíké agér dém, aíké Mili poriyalé, aíké nijor Mili dok, aíké Mili, ngoluk Mili émna mésugela silok ngoluk Mili tani kírídé Mili agér dém germano. To odok légapé ngoluk Mili kírísé ngolu kako gídung, ngoluk Mili okolé édíko duragom. Ngoluk Mili kírísé lékko géla, lékko géla kai ngolu Mili opíném sígapsula aíké Mili lok ngoluk popaké agérém ngolu gerpa lagidak. Aru logote ngoluké bangke bangke mane dolu dolu lok édíko ngoluké Mili yamang duji, Mili buari duji, protektu gaonte, protektu dolu do appíngé jodi Mili buari eta joining account jodi khuli thua hoy, so sémpiné ngolu bottapé, sémpiné ngolu Mili opín nok, ngolu Mili poriyal lokké bottapé ngolu agér gerkap gédak do. To odo appíngé maximum ngolu Mili poriyal lokké ngolu okaiko biladopé, aru ngolu Mili opé émna ngolu central hok ba central district ngolu bangke émna ngolu Mili opín nokké ngolu siktila ngolu Mili opín nokké ngolu sémpin program motul ludak. To odok légapé kai nolu appíngé sé saglen nagíp lagidak. Aru logote ngo bohut jegat ngo ghurila ba bohut jegat ngo nijei goi kothabor kisuman ngo prochar korisilu, ngoluk Mili poriyalém ngo mala gasum jegalo gíto. Tar majoto ngoluk Mili tani kírídé kiran aji 100-200 poisa dém, démosin bipé bohut tan. To odok légapé ngo aipé médírko kadak. To ngoluk Mili tani kírídé appíngé kai lékko géla gílentok, Mili agérém gerpa lagidak, aíké Mili émna mésudang mílopak. To aíké Mili émna mésugela sin, Mili émna no jadém lusudak, Mili émna aga lusugela kapila ngoluk sé Dhemaji sok ekdom bottapé meeting ko modak do. To kapila 100-200 poisarém bilamaji, ngo dém aipé dukpé médak. To séko aru ngoluk dolulo gasumko dungkaji, aru protek jone appíngké, ngoluk Mili tani lopé édíko Mili tani ko duji, sék sékké kapé number duji, appíngé number kírí ropé, WhatsApp number kírí ropé bikonsutok sé ngok video sém. To appíngé kanggela hoi, ngolu Mili géla kapil Mili ém, ngolu Mili agérém germapé dun émna jauko bulu mangkinsuyépé. Ngolu theater, bhaona, rax, okolai pordangko émna lukap gédak do, aru appíngé 100-200 maximum. Puja do taniyé lukap gímílo puja do maximum ejon manuhe 2-3 hajar toka khoros korise. To ngolu Mili opín patidak so, kapila 500, 1000 ba 200, 300, to 100 ngau dém kapil bilaman, ngo dém aipé médak. To maximum ngolu dolulo rokuddíko puja kírído khoros koridak. Pisot ngolu Mili opíné, ngolu Mili opínko, ngolu Mili mitapko modak do. To kapila 100 poisarém bilaman, édém na ngo ngolu Mili biman kírírém ngo mane question koribo, mane ngo tatkapé gédung. To Mili mane, Mili émílo jodi 100 toka poisa ngorém kapil bilaman. To guys, ngo video sém bixekh ngo darigemang, aru sé video sém katíla du, nolu background ot katok, ngoluké Dhemaji sé édíko bottapé mitapko patitak je. Gutei ngolu heavy heavy né ngoluké Mili lokké ngoluké bottané bíngé gíngap dung. To kangkétok, irok kéduk botta patidak do, nolu Mili émna mésumané. To odok légapé ngo médak, appíngé ngolu Mili émna mésurang míla appíngé next program dokké nolu appíngé Mili émna mésurang mílo, supakké nolu appíng Mili jiyori, ki Mili buari édíko duji dolu dolulo, Mili buari joining account ko khulila lato protektu mahote nolu 50 toka, 50 tokake nolu jodi collection kori, nolu jodi deposit rakhe, sémpin mitap kírído, ba sékai ukum dé molama koidung, sékai ukum dé bottapé dodgangko iyé, ba okaiko, mane okai midangko iyé, odo nolu maximum 500, 1000 nolu bidung sulai émna ngo, sémo video sok ready nom dudung ngolu Mili poriyalém. To guys, silok video sém ngo besi dariké mabung. To nolu appíngé séko séko ngok video sé manupé gaduji, aru comment lang, aru share lang, aru subscribe bilang, aru sémmípé ngok channel sé appíngké araropé ainé ainé video ko bomala gíladopé nolu appíngé ngom ayangko saglík bilang.